Ri nub'i' in Avelino Román Lajuj. In chakunel wara chuwach wa Tinamit Ch'a'tem Achi, K'ulb'il Yol Twitz Paxil, ri qab'ij che Academia de Lenguas Mayas. Lik chom k'u ri' wa jun nimalaj chak kojtajin chu'anik, jay lik chirajawaxik kojch'a't k'enoq chwi sa' ke'el wi ri qach'a'tem qalaxib'em loq. Ri kab'ix che pa kaxtila lengua materna, ri oj qach'a'at qaqab'ij qach'a'tem qalaxib'em loq pa qocho ruk' ri qachu, chiri' kojtikir lo wi kojch'a'tik, chiri' kojtikir wi kojch'a't chikiwach taq la qatz qachaq', chikiwach taq la tikawex. Y cha' ri kamb'ij, la ch'a'tem la qalaxib'em loq e quk'am lo ruk' la qachu, e chiri' kaqatijoj qib' che, e chiri' kojtajin che ri qatz'um chuwach uk'u'x ri qachu, lik chiri' la qachu kujeq uch'a'tib'exik la ch'a'tem, cha' la qab'ij che qach'a'tem mayab' achi. Chirij kaqamaj lo wi jujun taq ch'a'tem, rumal la' kab'ix che ch'a'tem qalaxib'em loq ruk' la qachu, chi qocho ruk' la qami'al alk'o'al, jela' ke'el wi wa kab'ix che ch'a'tem qalaxib'em loq. Chupa wa loq'laj q'ij oj k'o wi, lik xk'iyak lo uwach, cha'taj sa' uchak xkiyak uwach, y ruma ma chupa ronoje ri nimaq taq tinamit kakiyak uwach wa qach'a'tem, jay wa qach'a'tem, wa alaxel ch'a'tem mayab' achi, katajin usachik, katajin uya'ik kan chirij, jay e kaqamaj ri kaxtila e na qe oj taj, rumal la' che katajin ukanajik chirij wa qach'a'tem mayab'. Rumal la' chirajawaxik, pa qaq'ab' k'o wi, paq'ab' alaq k'o wi, re kaqayak uwach, rumal la' lik il uwach, lik chirajawaxik uwach, kaqayak pa qocho, kaqayak pa ri tijonib'al, kaqayak tob' pa b'e, kaqayak xa tob' pa oj k'o wi, ma jela' kumaj uchuq'ab' la qach'a'tem, ma jela' kayaktaj tanchi la qach'a'tem chuwach wa qatinamit oj k'o wi ri oj, oj mayab'. Ronoje ri cholonib'al chak qanuk'um loq chupa wa qatinamit Ch'a'tem Achi, lik k'i yal taq chak qa'nom, ruma ma kaqaj kumaj uwach. Chupa wa k'u ri' k'o ri k'utuj re majb'al taq ronoje ri uxe'b'al, ratz'yaq la qach'a'tem, ri qab'ij che gramática o qab'ij che traducción, k'o la ronoje re kaqamaj ub'eyal, re usuk'b'ixik, re utz'ib'axik la qach'a'tem chi saqil. Jun chik chak kojtajin puwi chu uchomarisaxik, chi uk'otob'exik, chi utz'onoxik pa taq komon, ronoje taq ri k'olik ri qa'anonib'al, jay kaqamesk'utaj taj chirij ri qach'a'tem, kaqamol wi ronoje pacha' taq kunub'al aq'es, pacha' taq ri kaqja k'olik, pacha' taq ronoje ri qaqilom, ma e la' la kaqaya kan pa ri tz'ib'. Y ri jun chik chak qanuk'um e ri k'utunik re tz'ib' chi saqil, k'utunik tz'ib' chikiwach tikawex e mos, jay chikiwach tikawex e aj quk' keta'am kech'a'tik, ketanik, na keta'am ta tz'ib'. E la' la kojtajin chuyakik uwach la qach'a'tem, jay taq la jun chik ri oj xqa'an nimaq'ij che wa jun wa qach'a'tem, wa alaxel ch'a'tem, ri xqab'ij loq, ri qamajom lo chi qocho, ri qamajom ruk' ri qachu, xqa'an jun taq molob'al ib' pa xqaya wi chuk'utik ri uk'ulumam ri qach'a'tem, la qach'a'tem katajin uqajik uwach. Rumal la' oj xqaya che reta'maxik, xqaya na'oj, xqaya kiwach la qatz qachaq', pacha' jela' kakiyak uwach pa ronoje taq ri qatinamit, pa ronoje taq ri komon. Utzij upixab' ri Tinamit Ch'a'tem Achi re ri K'ulb'il Yol Twitz Paxil.